Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra da ni gana dalla-dalla, iri ka iri ma cabe araŋ se araŋ wane portable mate kaŋ ni ga te, da bora na nga wane selleero liimar tugu ka ne nga ma ni ce nd'a, da bora na nga wane liimar daŋ private, bora na daŋ private ka ne nga ma ni ce nd'a, to, ba bora na ni wane liimar ce, a si du nin. Wala binde liimar kulu kaŋ si ni wane selleero ra, ba bora essayer nga ma ni ce nd'a, liimar si furo, inshallah. Kaŋ manti ni koy, kaŋ day iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, donc ni ma ti iri wane chaîne ra ka sintin, kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV. Da ni mana naanu iri se abonné, ma guna ne haray ni wane kambe mo ra, da ni go ga iri wane video guna YouTube ra, ni ga di hantum ciray fo kaŋ i daŋ ne ganda, kaŋ i daŋ abonné. Da ni mana naanu iri se, ma naanu iri se. Waati kulu kaŋ cine ni naanu iri se, ni ga di a ga kande opalez mo, opalez no ni ga kar iri se. TikTok ra mo no ni go ga guna, ni ma guna ne beene wane profil, ni ga di plus fo go no, da ni mana abonné se, ni ga di plus no, ni ma naanu. Da ni naanu, ni ga di ne boro bine-izo din go no, bine-izo din naanu iri se. Araŋ video partager araŋ wane ɲa fo sina se, kaŋ manti ni koy, kaŋ day iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga wane te, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine iri ne iri ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine boro kulu kaŋ na nga lamba tugu ka ne nga ma ni ce, ceeyaŋo si ka ni do, wala binde lamba kulu kaŋ si ni wane selleero ra kaŋ manti ni na enregistrer no, kaŋ lamba din si hin ka ni ce ni wane portable ra, inshallah, nga no iri ka iri ma cabe araŋ se hunkuna araŋ wane selleero ra, kaŋ manti a ma to araŋ ma goy da application kulu wala software kulu, inshallah. Mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, ni ga ka ne neewo day, nangu kaŋ ni ga furo ni wane selleero ra ka ceeyaŋ. Nga ne neewo ya-cine, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra, ni ma guna neewo beene, a ga hin ka te ni selleero nga nda ay wane a di fay. Ni ga di ne beene, tombi-tombi ize hinza fo ga fatta ni se selleero jare ra. Da ni selleero nga nda ay wane a kulu marke iri fo no, ni ga di neewo setting, paramètre alhaalo no, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra, ni ga di ya-cine, ni ma candi ka neewo ganda nangu kaŋ ni ga di a ga cabe ni se block numbers. Ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra, ni ga di neewo nangu kaŋ i ga ne, i ga daŋ ni se block number not in contacts. Ni ga tunandi ya-cine. A ne neewo, neewo kaŋ ni go ga di, bouton ize fo go no, ni ga tunandi ya-cine. Ne ni ma lamba kulu kaŋ si ni wane contacto ra, ni m'i block. Ne mo block unknown hidden number. Lamba kulu kaŋ bora tugu ka ne nga ma ni ce nd'a, ni ga ni bloquer. Ni ga ni bloquer kaŋ bora si hin ka ni ce, ni ma ka ni ma tunandi neewo. Nga mo ne bouton izo ne do ya-cine. Ne mo blacklist, boro kulu kaŋ ni ga ba ma dake blacklist, ni ga hin ka dake. Ne mo ni ga block calling, block SMS, boro kulu kaŋ ni si ba ma message samba ni se ne boŋ mo, ni ga hin ka, wala boro kaŋ ni bloquer kaŋ ni si ba ma message samba ni se, noodin mo ni ga furo ka di listo. Da boro kaŋ ni bloquer, ngey mo, ni ga furo ka di listo ne call blocking history. Borey kaŋ ni lambey ni bloquer, danga da ni furo ne block history din, borey kaŋ lambey ni bloquer, i kulu ni ga di noodin. Inshallah, wala binde family and friend, ni ga hin ka furo ne ka daŋ lamba kaŋ ni ga ba ni ma bloquer ne yaŋ kulu ya-cine, inshallah. Ok, inshallah, mate kaŋ cine i ga te da, ne no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.